Ok, ¿kenin moitowa mayordomía? Mayordomía es se tlamachtilkali, tlamachtilkali y moajsikamati keme kalmekak. Kalmekak. Mayordomía, mayordomo, tiachkame. Ok. Tiachka, principal, para español, principal. Kema, temachtiani. ¿Tlen kijtosneki mayordomía iwikpa totlakawapawalistli? Ninkes tlakame motokayotiya tiachkame, ikan kastilantlajtoli principales, tleka ninkes, ninke tlakame tekitin ipan tiokali. Yejwan kimamana n altepetl. Kema, temachtiani. Ajá. ¿Kox mamana n tomin? Amo, amo. Kimamana kenin nejnemiske altepetlakame. Kema, temachtiani. ¿Tlen otinechiliaya itech kalmekak? Ah, kalmekak, ipan kalmekak tekitin tlakame, kema, motokayotiya mayordomos. Ninke tlakame kimamana n altepetl, kema, kimamana kenin kwali nemis. ¿Kenin mochiwa kalmekak? ¿Kexki siwame, kexki okixme? Ah, ipan, yejwan momamana, kipiya ipan mayordomía kate 14, Kema. 14 tlakame, Kema. 14 tiachkame. Wan noijki 14 siwatiachkame. 14 siwakochmaijni. Kema. En total, 20 wan, wan, 8. 8, 28. Kema. Nin tlapowali, 28, itlatamachi metstli. Tlatamachi metstli, tleka metstli kipiya 28 tonali. 8 tonali, kema, temachtiani. ¿Tlen kijtosneki tolteka? Tolteka. Tolteka. Ah, tolteka kijtosneki ninke tlakame, tlakame okiajsikamatike nochi nemilistli wits itech totoltetl. Kema, temachtiani. ¿Tlen kijtosneki azteca? Azteca. Azteca kijtosneki oajsike, oajsito, llegaron, oajsito ipan se ixtlawatl kampa okatka miyak wilome. Wilome. Wilome, wilome noso patos. Kema. Intoka astatl. Astatl, kema. Astame. Kema, ajá, kema. Wan ijkwak omochantlalijke ninke tlakame, okianke tokaitl itech astame. Kema, temachtiani. Ika non intoka aztecas. ¿Tleka ipan tenamiktilistli, temachtiani, tikpiya n wexolotl wan xochitopili? Tleka ipan nin, ipan nin tlamantli. Kema. Ipan nin tlamantli, ipan nin ome tlamantli, ajá. Ipan nin tlamantli tiktlaliya se chikiwitl, se chikiwitl, se chikiwitl, canasto, se chikiwitl, wan ijtik tikalakiya wexolotl. Nin tlamantli itoka wewejyotl. Nin wewejyotl kipiya ome tlamachilistli. Ajá. Se tlamachilistli itech Totekotiotsin. Kema. Ajá. Wan okse tlamachilistli itech tlakame ipan tlaltikpaktli. Ipan Totekotiotsin kijtosneki Totekotiotsin techmaka nochi kwali, techmaka nochi kwali, nochi tlamantli kwali. Ipan tlaltikpaktli kijtosneki nochi tlen amo kwali ixwa ipan tlali, ixwa, amo ixwa ipan tlali, ipan tlaltikpaktli tlen amo kwali kichiwa tlakatl. Tos, ipan ilwikatl nochi kwali. Ipan tlen mochiwa ipan tlaltikpaktli tlen tlakatl kichiwa ipampa amo kimati, kichiwa tlamantli amo kwali. Tlamantli amo kwali. Ajá. Temachtiani, ¿wan xochitopili? Xochitopili, inon kipiya, kijtosneki ome pilme, ome pilme, ome pilme yankwike monamiktiske, ijkwak monamiktiske, in xochitl kweponis, xochitl kweponis, ijkwak monamiktiske, xochitl kweponis, ijkwak kweponis kitekaske nin xinachtli. ¿Tlen tikmoitiliya, temachtiani, mikistli ipan se tlajtoli tokaitli? Mikistli moita ipan tlanextli. La muerte se ve en la cera, ipan tlanextli. Ijkwak se tlanextli tiktlaliya ipan candelabro wan tikxotlaltiya, ya moita se tlakatl, se ve un hombre. Se tlakatl omochi ika tlanextli wan tlamachilistli, hecho de luz y conocimiento. Ajá. Kijtosneki isemajya cera ijkwak moxotlaltiya, isemajya se tlakatl. Omochi ika tlanextli iwan tlamachilistli. Wan cera keme tlami, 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 ijkon yawi n tonemilis, tlami. Ijkwak tlami cera, ompa tikajsi, ompa tlami nemilistli. Ijkwak ompa tikajsi se mecha wan chochokotsin cera. Ompa tikita, ompa otla. ¿Wan in tlanextli kanin katki, kanin oya tlanextli? Tlanextli oya, oya itech ilwikatl. Wan yalistli mokawa ipan tlali.